Hello friends, good evening. ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାଣା ବନେଇଛେଁ ଆଜିକା ଯେ। ଇଟା ହଉଛେ ଆମ୍‌କେ ସିଝେଇକରି ତାର୍ ସରବତ୍ ଯେନ୍ ବନାସନ୍ ନା, ତାର୍ ପ୍ରିମିକ୍ସ ବନେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କରି ବନେଇଛେଁ, କାଣା କାଣା ଦେଇଛେଁ ଯେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମ୍ ରଖିଥିଲି, କଞ୍ଚା ଆମ୍। ଇଟା ହଉଛେ ଜିରା, ଭାଜିକରି ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ କରିଥିଲି। ଇଟା ହଉଛେ ଗୁଲମରିଚ୍ ଗୁଣ୍ଡ, ଇଟା ପାନମୁହୁରି ଗୁଣ୍ଡ, ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ନୁନ୍, ଧଲା ନୁନ୍ ଆଉ କଲା ନୁନ୍ ଦୁଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଆମର ପୁତନା ପତର୍ ଅଛେ, ଫ୍ରେଶ୍ ପୁତନା ପତର୍ ନେବେ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଟେଷ୍ଟ ଭଲ୍ ଆଏସି। ଆଉ ଇଟା ହଉଛେ ମିଶ୍ରି। ମୁଇଁ ମିଶ୍ରି ନେଇଥିଲି, ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଚିନି ବି ନେଇ ପାରବେ, ଯାହାର ଯେନ୍ତା ଇଚ୍ଛା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଆମ୍‌କେ ଛାଞ୍ଚି, ଭଲ୍ କରି ଧୁଇ ଦେଇକରି ମାନେ ଛାଞ୍ଚି ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ଏଥିରେ ଦୁଇ ତିନିଟା ଲେଖା ଚିରା ଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି, ଯେନ୍ଥିରେ କି ସିଝିଲେ ପଲ୍ପଟା ଭଲସେ ବାହାରି ପାରସି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦୁଇ ତିନିଟା କଟ୍ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ତାପରେ ଚାଲୁନ୍, ପ୍ରେସର୍ କୁକର୍‌ରେ ପାନି ଦେମା ଆଉ ଏଟାକେ ସିଝେଇ ଦେମା ଏଇ ଆମ୍‌କେ। ପାନି ଟିକେ ଦେଇଦେବେ, ପାନି କମ୍ ଦେବେ, ବେଶୀ ପାନି ନାଇଁ ଦେବେ। ପାନି ବେଶୀ ଦେଇଦେଲେ କାଣା କି ୱେଷ୍ଟ ଯାଏସି ସେଟା, ସେଥିରେ ପଲ୍ପ ମିଶିକରି ରହିଯାଏସି। ତ ମୁଇଁ ବି ଦେଇଥିଲି, ଯେନ୍ ଗ୍ଲାସେ ଦେଇଥିଲି ବି ଟିକେ ଅଧିକା ହେଇଥିଲା, ତାନୁ ବି କମ୍ ଦେଇପାରବେ। ଆଉ ତିନ୍‌ରୁ ଚାରିଟା ସିଟି ନ ଦେବେ, ବେଶୀ ନାଇଁ ଦେବେ, ପୁରା ହେତ୍କିଥି ହିଁ ପୁରା ବିଲି ଯାଇଥିଲା। ଆଉ ଆମ୍ ଆପଣଙ୍କର କେତେ ସାଇଜ୍‌ର ଆମ୍ ଆଏ, ବଡ଼୍ ଆଏ କି ଛୋଟ୍ ଆଏ, ସେ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ପାନି ଦେବେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ପାନି ଦେଇକରି ମୁଇଁ ସିଟି ନୁ ମରେଇଦେଲି। ଏଟା ତିନିଟା ନ ସିଟି ଦେଇଥିଲି ମୁଇଁ। ତାପରେ ଏଟା ମିଶ୍ରିକେ ଗୁଣ୍ଡ କରିଦେବେ, ଗୁଣ୍ଡ କରିକି ରଖିଦେଇଥିଲି। ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକରି ଗୁଣ୍ଡ କରିଦେଲି ମିଶ୍ରିକେ। ତାପରେ ଏଟା କରେଇରେ ଦେଖୁନ୍, ପାନି ମାନେ ମିଶ୍ରି ଦେଇଦେବେ, ଆଉ ମିଶ୍ରି ଯେନ୍ତା ଖାଲି ବୁଡ଼ିକରି ରହେବା, ହେତ୍କି ନ ପାନି ଦେବେ ଆଜ୍ଞା, ଅଧିକା ପାନି ନାଇଁ ଦେବେ। କାରଣ ଆମକୁ ଚାଷନି ବନାବାର୍ ନାଇଁନ, ଖାଲି ଏଟାକେ ଟିକେ ମିଶାବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ କହେମି, ଯେନ୍ ମାନେ ଏଟା ପ୍ରିମିକ୍ସ ନାଇଁ ବନେଇକରି ଡାଇରେକ୍ଟ ମାନେ ଆମ୍ ପନ୍ନା ଯେନ୍ ବନାସନ୍ ନା, ସେଥିରେ ଇ ଚାଷନି କରା ନାଇଁ ପଡ଼େ। ହେନ୍ତା ଯେନ୍ ସିଝେଇ ଦେବେ ଆଉ ସେଇଥିରେ ଏକା ମିଶ୍ରି, ପାନମୁହୁରି ଆଉ ହେ ମସଲା ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖେଇଥିଲି, ସବୁକେ ମିଶେଇକରି ଥରେରେ ପିସି ଦେବେ ଆଉ ପାନିରେ ଗୁଲିକରି ପିଇବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସେଟା ହେଇଗଲା, ସେ ମିଶ୍ରିଟା ମିଶିଗଲା ପାନିଥି। ଖାଲି ଟିକେ ହାତେ ଚାମଡ଼ି ଦେଖିବେ, ମିଶ୍ରି ଯେତେବେଲେ ମିଶିଯିବା ନା, ଟିକେ ଚିପ୍ ଚିପ୍ କରବାର୍ କଥା, ଖାଲି ହେତ୍କି ଆଏ। ତାର୍ ନାଇଁ ବନବାର୍ କଥା, ତାର୍ ବନିଗଲେ ସେଟା କଡ଼ା ଟାଇଟ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଏଟା ଟିକେ ହାତେ ଖାଲି ଚିପ୍ ଚିପ୍ କଲା, ତାପରେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଗୁଟେ ମୁଇନ ଭୁଲ୍ କରିଦେଲି, ଯେନ୍ ଗୁଣ୍ଡ ମସଲା ମାନେ ରଖିଥିଲି କିନି ସବୁ, ଏଟା ଦେଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ସୁଟିଂ ହଉଛେ ଭାବଲି, ବାକି ନାଇଁ ହେଇଥାଇ, ସରି। ତ ହେ ଯେନ୍ ମସଲା ଦେଖେଇଥିଲି, ହେତ୍କି ନ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଯେନ୍ ଆମ୍‌କେ ସିଝେଇକି ଥିଲି, ତାପରେ ସେଥିରେ ପୁତନା ପତର୍ ଦେଇକରି ଆମ୍‌କେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକରି ଆନି ଆସିଥିଲି। ତାର୍ ଟାଙ୍କ ଅଲଗେଇକରି ପଲ୍ପ ମାନଙ୍କୁ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିକରି ଏଇଟା ଏଇଥିରେ ଏନ୍ତା ଦେଇଛେଁ। ତାପରେ ଏଇଟା ଭଲକି ଟିକେ ଫୁଟିଯିବା, ମାନେ ଏନ୍ତା ଘାଣ୍ଟୁଥିବେ ଟିକେ, ନହେଲେ ତଲେ ଲାଗିଯିବା। ଫେର୍ ଫ୍ଲେମ୍‌କେ ଲୋ କରିକି ରଖିଥିବେ ଗ୍ୟାସ୍‌ର, ଆଉ ଏନ୍ତା ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେବେ। ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ହେଇଯାଏସି, ଟାଇମ୍ ନା ଲାଗେ। ସବୁ ସେଟା ଆମ୍ ସିଝିଛେ ଆଉ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ ବି ହେଇଛେ, ମିଶ୍ରିକେ ବି ଦେଲେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଇଥିଲି, ନା ତ ମିଶବାର୍‌କେ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବୋଲି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲା। ଏଟା ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ବନ୍ଦ କରିଦେଇଛେଁ, ଥଣ୍ଡା ମାନେ ହେବା ବୋଲି। ଏଟା ପୁରା ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ ଦେଖୁନ୍। 15 ମିନିଟ୍ ପରେ ଏଥିରେ ଲେମ୍ବୁ, ଦେଢ଼ଟା ଲେମ୍ବୁ ମୁଇଁ ଚିପିକରି ଲେମ୍ବୁ ରସ୍ ଦେଇଦେଇଛେଁ। ଲେମ୍ବୁ ରସ୍ ଦେଲେ କାଣା ହେବା କି ଆପଣଙ୍କର ଚିନି ଯେନ୍ ଦେଇଥିବେ କି ମିଶ୍ରି ଦେଇଥିବେ ନା, ସେଟା ବସେ ନାଇଁ। ଆଉ ତେନ୍ ଉପରେ ପିଠା ବାଗି ବସି ଯାଏସି, ହେନ୍ତା ବସେ ନାଇଁ। ଆଉ ଖାଲି ହେଥିର୍‌ଲାଗି ବୋଲି ଇଟା ଦିଆଯାଏସି, ଯେନ୍ଟାକି ପ୍ରିଜରଭେଟିଭ୍ କୁହାଯାଏସି। ପ୍ରିଜର୍ଭ ବି କରିକି ରଖ୍‌ବା, ଖରାପ୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ଇଟା ପୁରା ଥଣ୍ଡା ହେଲେ ଦେବେ। ଭଲ୍ କରି ଲେମ୍ବୁ ଦେଇକରି ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି। ତାପରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର୍ ଟାଇମ୍ ଆଏ, ଇଟା ଏତ୍କି ହେଇଥିଲା। ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ ମୁଇଁ ତାପରେ ଇଟାକେ ଗୁଲିକରି ପିଇଲି। ତ ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଥିଲା, ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥିଲା। ନିଜେ ଘରେ ବନାବେ ବେଲେ ନିଜକେ ଶାନ୍ତି ବି ଲାଗ୍‌ସି କି କାଣା ଦେଇଛନ୍, କାଣା ନାଇଁ ଦେଇ, ଆପଣ ନିଜେ ବି ଜାନିପାରବେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ଲାସ୍‌ରେ ଗୁଟେ ଚାମଚ୍ ନେଇଗଲି। ଅଧା ଚାମଚ୍ ନେଲେ ହେବା, ମୁଇଁ ଗୁଟେ ନେଇଯାଇଥିଲି, ଅଧିକା ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଖାଲି ମାଠିଆର ପାନି ଦେଇକରି ପିଇଲି, କାରଣ ମୋର୍ ଗଲା ଠିକ୍ ନାଇଁନ ଟିକେ। ତ ମୁଇଁ ବରଫ୍ ନାଇଁ ଦେଇ, ଆପଣ ବରଫ୍ ଦେଇଦେବେ, ଆଉ ହେଟା ଚାମଚେ ଦେଇକରି ପାନିରେ ଗୁଲିକରି ପିଇବେ। ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟି ଥିଲା ଆଉ ରିଫ୍ରେସିଂ ଥିଲା ପୁରା। ଖରାରୁ ଯଦି ଆସିଛନ୍ ଆର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପିଉଛନ୍ ବେଲେ ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା। ମୁଇଁ ଇଟା ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଗୁଲିକରି ପିଇଥିଲି। ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଆପଣମାନେ ବି ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍ ଘରେ, କାଣା କେନ୍ତା ଲାଗ୍‌ଲା ଯେ ମତେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କି ହେଇଥିଲା, ଚାରିଟା ଆମ୍‌ର ମୋର୍ ଏତ୍କି ସାରା ହେଇଥିଲା। ଚାଲୁନ୍, ବାଏ ବାଏ। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ, ରେସିପି।